Kana mpsgaaw, embiyax namu kana. Yaku o Lowking Hani, pusu kari spgun mu hini sayang o Yaku ni kari mu nanak. Yaku o laqi Truku. Pnaah ku alang Murisaka, nskan Maribasi, nyusan Skangki. Hangan mu o Ubus Buhil. Tama mu ni bubu mu o Truku balay. Ida pnegkari Truku rmngaw kdjiyax ka ruwan sapah nami. Ida bi nii ka pusu na smkuxul ku bi qmbahang ni rmngaw kari Truku uri da. Ana yaa saw kiya o ini tgsa kari Truku knan ka rdrudan mu. Wana kari Cikuku ka srngaw ku na. Kmrngaw ku bi kari Truku, yasa suyang bi qbahang wah. Manu saw kiya do lnglungan mu nanak musa smluhay da. Qmita ptpatas kari Truku, empprngaw rdrudan alang ni murug empgaluk smpug Suyang Patas. Saw nii ka endaan mu smluhay kari Truku. Sayang do nii ku tmgsa kari Truku ptasan laqi rbnaw alang. Tnkahan saw drudan sayang o ini dha bi jiyi ka kari ta pprngaw quri lqian. Dmtgsa o malah miying lala bi ttgsa kari ni ssqrasun ni sskxlun dha lqian smluhay. Asi ka knhuway bi prngaw quri drudan dha ka dmtgsa ni huya ksun djiyun ka ttgsa kari Truku pprngaw lqian dha. Pusu bi tnsan nami o dai saw lluhay bi rmngaw kari dha nanak ka lqian. Kari ta nanak o ida bi nanak pstutuy. Iya lxani ka kari ta, yasa kari o tduwa pgkla mnmanu klgan seejiq ka isu. Nasi ungat ka kari do empaaungat ka nniqan su kska klgan seejiq tnpusu uri da. Bitaq hini ka spgan mu da, mhuway namu balay.